Adiu, brave monde, e planvengut per aquela novèla edicion del magazine Cara e Cara, coproduit per Òc Tele e la Federacion Interregionala de Mèdias Occitans. Sèm aquí al Conselh General de la Dordonha, amb donc lo conselhièr general del canton de Brantòsme, delegat a la lenga e la cultura occitana. Adissiatz, Jean Ganhaire. Adissiatz tots. Jean Ganhaire, una question generala per començar, donc, per que pertòca donc las relacions entre l'Estat e las collectivitats territorialas, pr'amor aquò va cambiar. La pacha de fisança entre Estat e donc collectivitats, promesa pel president de la Republica, risca belèu de se soldar per una baissa generalizada de 10 miliards de dotacions d'aicí la fin del quinquennat. Alara, cossí un departament tal com es e amb las competéncias qu'a pòt donc financiar un tal truc financièr? Escota, non en sabèm enquèra pas grand chausa, mas nos sabèm que efectivament la dotacion d'Estat van baissar, segur. E per un departament coma lo nòstre, qu'ei paubre, vièlh, grand, qu'ei important d'essajar de pensar coma nos vam dobar aquò. Un departament paubre, vièlh? Oui. Es aquò la situacion de Dordonha? Oui, qu'ei aquò. Paubre, vièlh e subrebèu, immens, perque qu'ei lo tresième en superficie de França, aquí. Donc, nos avèm de handicap, entau, aquí, que nos empaishen de veire l'avenir tot plen de fisança. Çò que vai se passar, nos avèm segur essajat de veire un pauc en avant çò que, coma nos vam dobar. Perque d'un autre costat, la ajuda de l'Estat van baissar e d'un autre costat, coma dire, levar la taxa, l'impòt, ve, n'ei pus possible, que non avèm pus de taxe professionala, non avèm pus nonmàs la taxe foncière bâtie, qu'ei nonmàs aquò nòstre. Donc, nos som dins un moment ente la finança pròpra dau departament son tot a fait a la baissa aquí. Bon, i a una competéncia que los departaments an eretat, es la competéncia mai pesuga, a saber tot çò que pertòca l'accion sociala. Ah, oui. Donc, ont trobar l'argent, per ta dire? Alors, trobar l'argent, qu'ei d'abòrd per lo sociau, qu'ei a dire que qu'ei los autres sectors qui van sufrir dau fach que tot çò que nos podèm far per lo sociau deu se far e se farà tant bien que mau, frau que brau. Lo sociau, qu'ei nòstra primièra competéncia e qu'ei lo mai important, que non podèm pas dire: «Ah ben, que nos vam far mai de rota e mens de sociau», quò ne se pòt pas. Subretot, coma dise, dins un departament paubre e vièlh. Tot çò que concèrna la persona atjada, l'APA, tot çò que concèrna lo monde dau chaumatge, aquí, lo RSA, la PCH per lo handicapat, quò-quí qu'ei fòrça important, ne podèm pas baissar quò-quí, ne podèm forçar de contunhar de paiar. Donc, qu'ei los autres sectors qui van sufrir. Donc, ont trobar l'argent, justament, per finançar aquela politica sociala pesuga? E ben, alhors, qu'ei a dire que la rota, i aurà moins de rota de fòrça, i aurà moins de, benleu, de cultura, i aurà moins de, sur lo collègi, qui ei un autre fons de comèrci important per lo departament, i aurà moins de reparacion, i aurà pus de construccion nòva pendent quauque temps, e veiquí, qu'ei entau que nos vam essajar de nos sarrar per ne pas far sufrir lo sociau que sufre dejà talament. Mès le Dordonha a ganhat quand même en populacion dempuèi las annadas 80, de faiçon progressiva, petita a petita, mas a quand même ganhat un pauc de populacion per aver una basa fiscala mai larga. Oui, mas qu'ei totjorn parièr. I a, en Dordonha, mai si qu'ei vrai, la populacion aumenta, lo monde son totjorn vièlhs e paubres. Qu'ei a dire que son dau monde que venen, que tornen, qui a la retraita, qui a la retirada, e qui n'an pas talament, talament de sòus, qui donc nos trobem totjorn dins la mema equacion, qui, de partatjar entre monde que son pas bien, qui n'an pas bien de sòus, qui. Bon, en tot cas, a nivèl dels atots que dispausa Dordonha, i a donc, ben, son paisatge, donc son encastre. Lo torisme es d'ailleurs lo primièr sector d'activitat, donc, d'aquela encontrada. Donc, ensajatz de metre lo paquet aquí dessús per justament far dintrar de devisas o d'argent? E ben, qu'ei la politica qu'ei seguida en queste moment per lo Conselh Generau, en la dubertura de Lascaus 4, enfin, lo famós Lascaus 4, qu'ei a dire la dubertura de lo facsimile complet, totau de la gròta originala, aquí, a costat de Montinhac, e que tot lo chau, mai, bon, pensam que lo tòc de tot aquò, qu'ei d'amassar daus sòus, de trobar dau torisme en mai, lo president compta sur un milion de torisme, de toristes de mai, qui me sap pas si fau reibar entau, mas enfin de tala faiçon, qu'ei vrai que nos avem jugat aquela carta aquí, que nos sembla plan importanta e que merita de, ja qu'anam a veire lo lo succès qu'a Lascaux 3, l'exposicion itineranta que se permena dins lo monde entier, per veire que belèu que vai far venir dau monde. Lo sector agricòla, pr'amor rapelam que Dordonha es fòrça rural, bon, lo sector agricòla, cossí se pòrta? Es moribond? Es... Ei en plena mutacion, coma totjorn, d'ailleurs, chaque còp que parla de l'agricultura, on dit qu'ei en plena mutacion. Qu'ei vrai que l'agricultura, aicí, a, dempuèi pas mau de temps, cambiat un pauc, qu'ei a dire que nos nos trobem de mai en mai en preséncia d'agricultura de pita surfàcia, bio, e lo circuit de distribucion son venguts de mai en mai locau e de mai en mai petit, mas a costat de quò, i a tanben totjorn la granda agricultura tradicionala que contunha, mas que... Totjorn una agricultura mai productivista, entre verguetas? Productivista, mas enfin, coma dire, qu'ei tot a fait relatiu de parlar de productivisme en Dordonha, qui, qu'ei pas la Bauça, qu'ei pas la Bria, hein, qu'ei de la pita proprietat, enfin, i en a quauques-unes qui son fòrça importantas, mas enfin, bon, qu'ei pas la majoritat de l'explotacion de Dordonha, qui. Alors qu'ei vrai, nos avem una carta a jugar aquí sur la pita explotacion modèrna de jòunes qui an bien comprés que i aviá aquí una carta a jugar sur la qualitat, sur la produccion locala, surtot quò. E d'ailleurs, lo Conselh Generau dona de l'ajuda a tot queu sector. Lo Conselh General ajuda donc la... Ajuda que la, oui, tot a fait. Es que i a una mescla tanben entre agricultura e torisme, çò que se ditz ara l'agritorisme? Alors, qu'ei vrai que nos avem trabalhat tanben sur l'aculhida a la bòria, sur lo, coma dire, tot lo sector agroalimentari que se fai, que se presenta chas lo agricultor entau, ente lo monde podem passar de la jornada a compréner lo trabalh d'agricultor e en mème temps a veire, a gostar lo trabalh, enfin, sanon que lo riton, lo fetge gras, enfin, tot aquò aquí, ente lo monde aprenent a lo trabalhar, enfin, i a tot un trabalh que se fai a l'entorn de l'aculhida a la bòria per lo monde, e que comèrça pas mau, hein, i a pas mau de d'agricultors que se son botats queu genre d'aculhida e de trabalh sus lo monde, que venen far dau torisme agricòle e alimentari, qui, un pauc. E aquò pòrta de valor ajustada, justament, al sector del torisme en Dordonha? Aquò pòrta, bon, aquò pòrta moneda, per parlar crudament? Un petit pauc, jo pense que n'ai pas exactament lo chifre en tèta, mas je pense qu'existen quauques luòcs, mas lo torisme agricòle, enfin, l'aculhida a la fèrma e tot queu genre de dispositius, an conegut un grand progrès, en particulier dins lo nòrd dau Perigòrd e dins lo Sarladés, qu'ei un país paubre, efectivament, ente l'agricultura ne pòt viure nonmàs avec de la, coma de la valor ajudada, qui, coma la fabricacion de fetge gras, de fromatge de chabra, enfin, tot aquò qui. Bon, en tot cas, i a una causa que lo departament sosten particularament, es sa cultura. Donc, bon, lo sector de la cultura es encara una competéncia pel moment dels departaments, bon, avant que passe, donc, a un nivèl d'escala, bon, mai naut. Cossí, donc, vos mobilizatz pel departament per, donc, sostenir la cultura amb un grand C, mas tanben la cultura nòstra, la cultura seuna, en aquel departament? Escota, alors, qu'aquí, qu'ei una istòria fòrça longa, aquí, si nos voliam tornar montar l'istòria, sabetz que la primièra ajuda a la cultura occitana en Dordonha fuguèt donada per Roland Dumas, au moment ont èra ministre daus Afars Estrangiers. E lo primièr sòus que vengueren en Dordonha vengueren dau ministèri daus Afars Estrangiers. Bon, qu'ei dire lo nivèu. Bon, aquò es dit. E ara? E ara qu'ei pas tot a fait parièr, mes qu'ei una longa istòria, e finalament, i a dos ans, que non es que ne fai gaire, lo president m'a donat donc una delegacion a la lenga e a la cultura occitana e un petit budget que vai avec e que permet de trabalhar, de far dau... Un petit budget de quant? Alors, quò depend, si nos comptem lo salari dau monde que trabalhem, plus tot lo sòu que nos avem per ajudar tau o tal associacion o far tau trabalh, que nos som pas luènh de 400 000 euros. Çò que, bon, qu'ei pas mau quand un pensa que i a 10 ans, nos tornàvem a l'entorn de 10 000 o 15 000 euros. Donc, a fait quand même un bon saut en avant. Donc 400 000 euros per una linha especifica? Especifica, oui. Pas de vision un pauc mai transversala? Alors, quò-quí nos som en tren de trabalhar e recentament nos avem fach una primièra amassada coma dau monde de tot lo servici de Conselh Generau, perque per lo moment la cultura occitana èra aculhida per l'Agéncia culturala de Dordonha. Bon, quò fuguèt una longa discutida, mas finalament qu'ei un tòc que se foguèt. E nos avem trabalhat aura coma tot lo servici, servici de la rota, servici dau torisme, servici dau collègi, servici sociau, per trobar dins chaque servici un interlocutor occitanofòn, si qu'ei possible, que siá nòstre referent e nòstre correspondent dins queu servici, e çò que, quò qu'ei una accion que pòt interessar, per lo biais de cultura, de la cultura occitana, tau o tau servici, nos aurem nòstre correspondent bien designat e, coma dire, agreat per lo Conselh Generau. Bon, de qu'es un pauc la configuracion per la Dordonha? Avètz quand même una cèrta libertat d'accion, o alavetz podètz experimentar, podètz tentar causas que belèu se fan pas endacòm mai, o pas? Nos podèm far çò que volèm. Que podètz far çò que volètz? Oui, dins l'encastre de nòstre budget, nos avèm de començar de trabalhar coma lo torisme, per exemple, nos avèm començat de trabalhar coma la rota, nos avèm començat de trabalhar, enfin, nos avèm una libertat de, bon, per lo moment, enfin, vòle dire que degun nos a dit ret aquí, quò vai, non? Per lo moment, tot çò que nos avèm fait fuguèt validat per la comission permanenta, per tot lo elesit. Ah. Bon, rapelam que l'an que ven son las eleccions departamentalas, bon, avec lo novèl mòde d'escrutin e çò d'autre i tornam pas, mas es que pensatz que belèu per las annadas que venon la majoritat departamentala dirà, bon, belèu que la politica occitana... Vai te'n saber, quò es, jo sabe jo, coma òm ditz aicí, jo sabe jo. De mai que serai pus aquí l'an que ven, segurament, vòle arrestar. E efectivament, i a un risc. E i a qualqu'un per vos succedir? Sabètz se i a qualqu'un que prendriá la... I a qualqu'un que pense seriá, si ei tornar elesit, perque quò, tanben, fau pensar, seriá bona plaça per me succedar aquí. Oui, que i a pas de problèma de queu costat, mas efectivament, que dins lo temps de vacha magra, coma entau, belèu que la cultura occitana serà pas lo mielhs servida dins las annadas que seguen aquí. Donc, pensatz que la pichòta envolòpa de 400 000 euros... Sai pas çò que lo vai venir. Enfin, nos verem ben. D'acòrdi. Una question, bon, totjorn culturala d'una cèrta faiçon, pertòca los nombroses ciutadans britanics que s'installan dins Dordonha. Pr'amor, efectivament, quand òm se passeja pel campèstre, aquò pòt semblar lo sud d'Anglatèrra, d'una cèrta faiçon. Avètz previst una accion especifica per aquel public? Alors, escota, qu'ei vrai que nos trobem, çà lo ami anglés, una simpatia que nos trobem pas totjorn dins lo public francofòn. E que son totjorn interessats per aquela istòria de lenga, perque i coneissen quò, çà, en Anglatèrra, entre lo galés, lo irlandés, lo escossés. Donc, coneisson la cultura de Dordonha mielhs que los estatjants de Dordonha. Jo crese. Enfin, lo que coneissen, oh, son tot a fait au corrent aquí, e nos avèm quitament d'anglés que venen au cors d'occitan que nos fasèm, que n'ai dos elèvas aquí dins mon cors, jo, que son britanics, e que se deslampironen fòrça bien aquí, que i fau lo auvir parlar, bon, òm sent bien que i son pas d'aquí, mas enfin, i fan un esfòrç, i escriven aquí, enfin, bon, vai, vequí. E mai i a pas mau de, coma dire, de pita publicacion qui aura son trilinga, qu'ei a dire francés, occitan, anglés. E donc de petits documents toristics, de petits documents, enfin, d'explicacion dau país, en particulier sur le Périgord vert, qu'ei un país qui ei un pauc en avança sur ce que, perque i aviá tot plen d'anglés. E dejà, i se son integrats e i son interessats per la cultura e per la manifestacion artistica, tot plen. Donc, nos avèm totjorn trabalhat coma i e aura, desjà, i a una comunicacion que se fai en occitan, en anglés, en francés. Donc, lo Dordonha Cheur es un nom plan... Perqué pas? Tu sabes, non som pas barrats a res dau tot, qu'ei vrai. E qu'ei vrai qu'ei la simpatia que nos trobem, que bien sûr, bon, qu'ei la simpatia benleu de surfàcia. Istoric, enfin, tanben. Istoric, oui, mais enfin, bon, subretot sai non, lo sud, hein, ente la guerra de Cent Ans a passat, torna passar, torna venir, pendent 100 ans, hein, donc i a una istòria comuna fòrta, quí, lo sud. Bon, rapelam un pauc la vòstra trajectòria personala. Rapelam que sètz natiu d'Agen, d'Agen, donc en Òlt e Garona. Sètz vengut, avètz crescut aicí, donc, en Dordonha. Los estudis de medecina a Bordèu e la revelacion per l'occitan en anant donc sonhar, donc curar, donc, lo monde en campanha, enfin, lo mètge de campanha. Lo vòstre engatjament en politic, de qué vos i a menat, en fait? Se lo vòstre engatjament per l'occitan es vengut de la vòstra experiéncia personala, de qué vos a motivat justament a venir un òme politic, a passar lo cap? Alors, qu'aquí, d'abòrd, la politica, l'ai rencontrada a travèrs de l'occitan. Qu'ei a dire que n'aviá pas de consciéncia politica. Vagament, mon paire èra companhon de rota dau Partit Comunista, ma mair ne fasiá pas especialament de politica, quí, donc ai viscut dins un ambient de gaucha qui me luei. Puis, los estudis de medecina son pas faits talament per vos virar dau costat gauche. Son faits per trabalhar. Oui, mais mai l'ambiança generala n'ei pas talament a gaucha. E alora, a un moment donat, bon, me sei implicat dins un movement occitan, lo celèbre movement qui s'apelava Volem viure al país, e qu'ei a travèrs de queu movement qu'ai comprés, bon, la diferéncia fondamentala entre la gaucha e la drecha, quí, enfin, tot çò qui ei viu de, voilà. E bon, sei tombat naturalament dau costat gauche. Alora, après, mon engatjament politic reèl, sai pas tròp perque sei vengut, bon, se fuguèt... I a pas agut un moment clau, francament? Non, non, ai totjorn defendut la idèa de gaucha, quí, fuguèi adjoint au maire de mon país de Bordelha pendent 24 ans, quí, donc avèm trabalhat, puis après, ai sonjat, ai cambiat completament de camin, perque sei vengut ensenhaire de medecina a Bordèu, de medecina generala, qui èra un cau corrèct aquí. E benleu que de chei nos podèm demperar de còps. E bon, finalament. E puis ei vengut l'ora de la retirada. E puei aqueste moment que fuguèt la eleccion cantonala. E tota la hipiada se son virada vers ieu en disent: «Faut que tu i anes.» Mès sinon, moi, pas, quò m'interessa pas, quò, quí, i aviá pas pensat dau tot. E puis, bon, las circonstàncias an fach que ieu i sei anat, e puis, bon, fuguèi elegit. E a aqueste moment, ai comprés qu'èra tombat a la bona plaça per ajudar la cultura occitana. E ai començat de trabalhar doçament, doçament, petit a petit, e bon, coneisse bien lo president, que non èra medecin tot, mètge tot, nos avèm fait nos estudis ensemble a la facultat de Bordèu, nos nos coneissiam de luei. E, bon, finalament, bon, m'a laissat jugar. Puis, pauc a pauc, ai comprés qu'i aviá una simpatia de pas mau de conselhièrs generals a l'entorn de queu trabalh aquí. E, finalament, ai comprés qu'èra sortit un pauc de la clandestinitat, tot aquò. Donc, e, bon, pauc a pauc, nos avèm ganhat en, bon, en fòrça politica, diriam, e qu'o sabètz, donc, i a dos ans per la signatura de la convencion e ma nominacion a aquela plaça, donc, pas de vicepresident, mais enfin de delegat a la lenga e la cultura occitana. Voilà. Tot un percors, donc, començat per l'occitanisme, conclut sus l'occitanisme. Oui. Mercé plan, Jean Ganhaire. De res, de res, vos remercie a vos, a tots. Aquí èra, donc, Cara e Cara, dempuèi lo Conselh General de Dordonha, Perigús. Mercé plan a totes e adissiatz.